Noa gaya? Ya, iya gaya lawe. Tat, Noa? Kebetulan kita di bongi hari Selasa no, ya, ada pengumuman pemeriksaan. Mane khönia, dulu tabi'ö ia, ya, iwa naha kadang-kadang nunö pawia, untuk ke ba lao mana semua. Kita pahalo geu. Mau kan romo ba sekolah fe, bu, itu romo ada sama saya SD, SMP, ba SMP. Tori ba da'a. Ba, mana da'a kami ke mangai, di luar ba kabu, kalau kita sekarang. Sama Thomas Siwa, iya. Luar rasa nama halo geu, iya, iya. Sia no, mau ada ba kabu, mangabu. Nah, udah, mawang, ina bu, lö hadöi mege, sarapan kita di pagi-pagi. Paling lo ma apa ada mano ya, mano ini, mau beli no. Iya, oh. Lo, si, lo, ya, iya. Lö hadöi, mau ke nyamanga, lö hadöi seleranya manga, yuk ke manga. Manga ma, manga ino. Jadi, udah me, apa mama? Imane ke, so me, ke, no, geu. Imane ke, no, geu. Ih, halö garagazi ho koko. Bataba. Apa dah bau yo han hado musi no bau mama. So bu ziaki ado ni di atas terus. Mana ada sih mau mama. Yo, tak tahu mana yang romo dah yo di pasal. Mina ke bu no bu tahu o bu ni sudah haji o. Hezi ama. Tapi saya no apa ya do. Sa kita bin no malu nama ada salah. Bona bisa. Apa le hana na ono ngani. Mene, ama Abdulaki, börö me mamaru-maru tuo ia. Yo, te somai fu ya hoi. Apa ya, nana mua, tasif. Apa tu ada, tenga oya lo, oya si kolo. Yo, ara raya i börö me, a'o so gina ama Abdulaki, are börö me so, o, rafe. Yo, banu bin mala za lawa, da ma, na tau la bodo. Lau lö ara do ya i dao, mofanö, yo. Apa zaki hana na, ma hulö i fageze-geze ia, to gua mati. Si are ba gurusi, möi ia tou me na, orosa ia afökhö-fökhö högönia. Fa amöinia tou, ba amöi mörö bazalo. Bazalo manö maksudnia mörö. Aekhu ia tou ba gurusi, lö si te lobi ia. Ulo mo dengan tiba-tiba aekhu ia tou manö. Manö, manö ia tou. Langsung ifazawa ia mada sakit. Te ba ifazawa no ide-ide na mada sakit da'a. Yo te ba fazawa. Mo ide ni manö ia ba da'a, tanö ba da'a ya iso to gufo ba da'a. Ina dia bale mane mau hana, hana. Ya'o, afökhö högögu. Manö hana wa afökhö högömu, ya afökhö högögu me omösido, afökhö do itu-itu. Afökhö do itu-itu me omösido. Mo mösi-mösi ia börö me, bohana hana ba mafisi, ko ba afökhö högögu, me omösido itu-itu. Kebetulan ge so tensi zi Zulfi are, mane khönia he Zulfi coba le tensi ba apa si mane buat. Itensi mane khögu e matera dua motus saya. La, börö segi ka ada dua bongi-bongi da'ö, lö la dini hayomo, börö gese-gese mi to ulu, o. Mane, mane ka bukan nono mata siapa yang nunggu hau ka boy, sebelum mege me, ane pa udah baru ada bukan hau ka boy, si mane di mati. Apa sih, no, la doi, no sepi. La dini haba da'ö, ha, to, ne, satu kata ke, ifazawa ia. Lagi ni haba da'ö, ba di tapa, ya, no mofanö bakam. So, gisi awade matiri, iya, ifan mena, no mala bakam, sekolah, hadöi. Mane, so, ya, ada ni, lau, ta, ba da'ö, ba, no. Maksudnya usul di Zulfi ada mane khönia hi Zulfi. Atagi ka saya sekitaran na, buat dua fa ya, ada mesti saya mau ngomong itu, buat dia, khönia. Bila sa dua mana, dua mana khönia mau hedi-hedi masa ya. Ke, bu, nya, pe, siapa, udah cuci, bu, musi. Mahalö isi batu, mama, mabeli na jima. So, ya, na raya ini isi batu, musi abas semanu, ya, bukan abas semanu, ya, udah pokoknya anak. Ada tuh malau-lau mana, no. Mana ke, bu, ya, pernah mana, ini, misi, itu, mana, udah, misi. Mana khönia bisa, ho. Itu kok ia bömi fazawa. Famazawa mafazawa ia. Tola mafazawa ia, börö datölu ndra'aga so khöi Zulfi ya'odo ba so na mate siapa da. Tebai itahaini no sinia gahenia. Jadi no obu mangawuli gahenia, tebai tahan ia mangawuli ba fanö me hena masalah khönia tebai. Mana khönia he bisa ba so man. Khöi tebai bo. Muso to funu be ia oya ba kamar saya mana khönia la ba si ba ka ba da'a manu. Nah, hai, dia bilang kata asal. Mana pernah habis mulut. Mau masi-masi. Mana me geno me ara saya mana hino ke emi kau ni dawa kosaki, gua dawa kotaru bisa hai de kora. Kau ni masi bapa gua mau fuh. Mau ni dawa mau ada yang patah-patah. Lö hadöi niha yomo. No mofanö ba kabu kena. Lö hadöi niha yo, to gema lö hadöi niha. Kebetulan mege no me mangawuli ndraono andre, ale manö sa ila ngarö-ngarönia, umanö ngopulu manö dazu Yesus si furi wekö sa apa hana pasti manö. Imane khögu, "Ale mama maha to tu cuma furi." Noa me imane, "Uli wo tare da'ö marara'u, rara marara'u ya." Tara khagö sa ebongi bisa isto, ngawuli ki bapa ama westari pada udah langsung mau kena umur si ma'i. Udah saya pada manö tari manö saya da'ö. Ani mege mafuli mafakao nio da higua remo roto da ka'agu. Ulo se na ba da'ö manö, no, apa? Lö hadöi sa'ae hadöi. Musunya. Sa'ae, sa'ae fo, na da suwe dia sa'ae tare da hame ge mi yo mege aku fo. No? Iya, bukan ni. Ah, bagi no to da, ya, kau kacang da'ö apa? Ngaronia, nah, da ya, ngaronia. Bahasa Jawa itu bahasa Jawa. Ada baru da, mana kita mau, so, kembali. Wa acara ini nyohema, ba mamane, lö amati bala. Ih, tulis dulu. Nifosumange keluarga besar duka ba nahia andre, ba ira talifusö ma'afefu si no orudu orahu ba nahia andre. Ba me tomanö göi khö ndraonoma Julvin Kasiwati yang sedang mengalami duka ba nahia andre. Nifosumangema Bapak Guru dan juga pegawai tata usaha yang telah meluangkan waktu dalam kunjungan layatan ba zi ma'ökhö andre. Dan terlebih khö ndraonoma siswa kelas 11 Askep dan juga OSIS yang turut hadir untuk melayat ba wofanö satuada Bapa Ama Fensi almarhum, me no ikaoni sa'ae tanö khö-Nia Lowalangi. Tentu sebagai umat Kristiani, mari kita patut mengucapkan syukur pada kesempatan ini. Karena kasih dan karunia-Nya, bisa kita berkumpul di tempat ini dengan penuh sukacita, walaupun suasana duka ba nahia andre. Tentu göi ma'ombakha'ö ndra'aga wa ya'aga andre moroi ba keluarga besar SMK Negeri 1 Sitölu Öri, bahwa kami turut berduka cita ba nahia andre, me Ya, dari OSIS oleh Lisa dan keluarga besar SMK Negeri 1 Sitölu Öri. Böi mifaigi ba wa'ide mbua-buania, tetapi fahasara dödö moroi ba SMK Negeri 1 Sitölu Öri. Juga krans bunga disampaikan oleh, oh iya, si mana sih, yang dekat di sini aja, Berlin. Berikutnya, Dinatu sinolati khöma ba wamesa bofete ba keluargane. Ba fatua lö mawagö ia, nifosumangema keluarga besar SMK Negeri 1 Sitölu Öri, nifosumangema Bapak Ibu Guru SMK Sitölu Öri, ba nifosumangema iraonoma siswa SMK Sitölu Öri si no mangomasi ya'ia ba nahia andre, si no mangakaoni, si no mondrugi nahia andre. Ba si manö göi ndra talifusöma si no so ba nahia andre nifosumangema, ba ma'owai tama fefu. Ya'o. Ya'o. Satuama. Fefu li wondrara dödö si no mifa'ema khöma ba nahia andre. He taroma li Lowalangi, he koor vokal grup, ba me dua manö me genozi sarali si no mifa'ema khöma. Ma'andrö saohagölö da'ö ba keluarga. Na di suluga zilaturai ndra'aga, ya musulöni khömi si sökhi So'ayada Yesu Keriso. Ba da'e, mamane ya'aga keluarga andre ba nahia, ena'ö midukung ndra'aga ba wangandrö. Me satua sa'ae andre ta'ila, satua ba moa andre ba nomo. Ba abu sibai dödö börö me ato satua ira alawe. Me apalagi matua ba samösa nono alawe ya'ega Julvin. Ba iraono andre, ba awai zi te'ötö na ia samösa. Masi daföfa töna si. Tapi madöna-döna da'e, ena'ö lö möi kemunduran ndraonoma Julvin dania ba ginötö miföna ba wanohugö sekola andre. Madöna-döna khöra Bapak Ibu guru, khöra, khö ndraonoma awönia siswa, ena'ö mi'ohe ia ba wangandrö, ena'ö tola tetap semangat ba wo'ikuti kegiatan belajar mengajar ba wolohi fa'atua-tua. Börö zi manö i, ma bakali khöra satang talifusöma iraonoma ma'afefu, wa lala lö andre dania tetohugö manö. Ya'ia da'ö na lö tataha zi satua dania te'ohe ba kabu zatua. Ba madöna-döna göi dania khöra satua ma'afefu na iraonoma, ena'ö tafuli zui talau falulu fariawö. Ena'ö tola göi, tola so semangat ba keluarga andre, tobali fa'omuso dödö miföna dania. Andrö börö zi manö, fondrugimi ya'aga ba nahia andre ira satuama, ma'andrö wa'ebolo dödö. Ba nahia ida'e da'ö no kekurangan, ba zi sambua kua, awai zi tola sanggup ba nahia andre, iza'i ba da'ö ma'afefu, ena'ö böi mifatou ndra'aga ba we'e ba nahia andre, ena'ö tola da'ö ni'andröma migeno, ena'ö milului mangandrö selahima, ena'ö tola tetap semangat ndra'aga, omuso dödöma, ena'ö bakada kita semua.